Bai manekat alakit anbi neno i hita pin menuan he tenatin Aan Uisneno nane te kanal YouTube YKB Gereja Kristen Indonesia. Aim alakit at onen. Ama Uisneno, am fe kai hinef, am fe kai tenap alekot, henati hai mami alekanan ho salit sin anbi Suit Sulak Knino. Natuin haim tebes kalo ho lomim, nanono kai neu monit fe'u, nanono kai neu lalan-lalan alekot. Amin. Nuan i neno i in nakan Tamep Anbi Mo'et Alekot. 2 Korintus 9 bata 1 talan te bata 15. Ma Uisneno anmu'i kuasat he nfe kit tetus nok at hoes, henati himimno anbi ale sa oke te hi mo'e lasi alekot nesin ten. 2 Korintus 9 bata 8. Bai manekat alakit, toslani abit Korintus anmu'i nek lomit nai leuf he ntuthae toslani abit Yerusalem. Ne Paulus an tuti sin he nona niman, he nbab sin aon bian anbi susal manukat on le toslani na'ko pah Makedonia. Nek lomit het mo'e lasi alekot het anaoba ka nok fa seke, mes nok nek malinat ma nok nek amnaut. Slani abit Korintus nalile sin makoet ka nok fa munu, mes nok salit alekot. Sin tebes kalo sa le sin naniki sin niman sin simo nalalien na'ko Abalbalat. Lasi tuthaes le sin mo'e anfani heta alekot neu slani na'ko pah bian. Sin amsa nona niman he ntun taku sin aon bian abit Yerusalem. Ne Paulus na'uba in fainekat neu sa le in nen na'ko Uisneno. Hi kaisa mimtau natuin Abalbalat of an fe atohe neno neu ki. In of natiaba hi palut neno-neno. Slani abit Korintus, Makedonia ma Akhaya an lomi fainekat alekot na'ko ne Paulus. Fainekat le namnauba sin, nabe'ab sin neu lasi-lasi alekot. Bai manekat alakit, monit batan i anmu'i sin makat nai leuf neu fulit pah pinan. Aan tabu i naton kit kaisa mumtau. Mumep anbi ho nek palsait, am fe ho lukem he natnin fainekat-fainekat alekot. Musoetan ho eno nekam he an panat Uisneno lomin. Lasi nane lof antupu ko neu lalan-lalan alekot. Amin. Kais am nikan hem like, am subscribe, mam bati nuan i neu hi aom bian sin. At onen. Ama Uisneno, am fe kai be'if matanef, am fe kai nek lomit naek, henati nekam bekuti alekanan ho plenat. Natuin haim tebes ho plenat nane es alekot kun neu hai monim tabu i ma tabu-tabu an nemat. Amin.